السلام علیکم دوستو، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج ساڑے علاقے اللہ نی رحمت، بارش دوبارہ نازل ہوئی ہے اور جس نی وجہ سے موسم کافی خوشگوار ہوئی گیا اور ہوا بھی ٹھنڈی ٹھنڈی چلی رہی ہے۔ نیچے روڈ ہے، مین روڈ، سیاکھ روڈ، جس پر تساں پانی نظر اچھنا ہوسی، گلی گلی روڈ ہے۔ باقی او پچھا پانی تساں نظر اچھنا ہوسی جا باڑیاں وچ کھلتا ہے۔ کافی بارش ہوئی ہے کافی ٹائم صبح، جس نی وجہ سے موسم بہوں ہی خوشگوار ہوئی گیا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آئی رہی ہے۔ تے باقی تساں کی پچھا آوازاں بھی آئی رہی ہوسن، ڈڈو بولی رہے اس ویلے۔ بارش، مونسون نیاں بارشاں آیاں، تے ڈڈو وی انتظار کرنے سن بارش ہوئے تے اساں باہر نکلاں۔ تساں انہاں نیاں آوازاں آئی رہیاں ہوسن، تے باقی اگے تساں کی چیک کرانے آں بارش کتنی آئی ہے، اور جیہڑے ڈڈو بولی رہے، اے کتھے بولی رہے، تے جلنے آں اگے تساں کی چیک کرانے آں۔ جی دوستو، اس ویلے اساں نکلی آئے آں اگے، تے آوازاں تساں کی اچھنیاں ہوسن انہاں نے، ڈڈواں نے بولنے نیاں۔ بارشاں تے او ڈڈواں نا ملاپ کہ ہی ہے۔ اے وی انتظار ہی کرنے سن بارش ہوئے تے اساں باہر نکلاں۔ تے انہاں کی موسم کوئی خوشگوار لگا ہے، تے جس نی وجہ سے اے باہر نکلے۔ تے فی الحال اجاں کوئی ڈڈو نظر تے کوئی نی آیا، اے صرف اجاں بولی رہے، انجوائے کری رہے۔ باقی اگے تکنے آں کوئی پانیاں شانیاں وچ کوئی نظر اچھن ڈڈو وغیرہ۔ باقی بارشاں نا اندازہ تساں اتھوں لائی سکنے ہو کہ کتنی بارش ہوئی ہے۔ اے بن بالکل خالی سی، سکی ہوئی سی۔ تے بارش ہوئی ہے اتنی کہ بنی جیہڑا پانی پانی ہوئی گیا۔ اے بن بھرن ہوئی گئی ہے۔ اس نے کنارے، باقی ادھروں اس نے کنارے جیہڑے اس ویلے فل ہوئے ہوئے۔ باقی اجاں کوئی ڈڈو نظر تے نہیں آئے، بولنے تے تھے آئے، پر اجاں نظر نہیں آیا کوئی۔ نظر آیا تے کیمرے وچ اسی سماساں ضرور۔ باقی ہور بنی نا ایریا اے۔ ڈڈو وچ کوئی نظر آئے، پر ڈڈاں ہی ہیاں نکیاں نکیاں، جیہڑے اس ویلے لیٹے ہوئے، او نٹھا ہے ڈڈو۔ باقی تساں انہاں نیاں آوازاں انجوائے کرو۔ فی الحال بڑا کوئی ڈڈو نظر نہیں آیا۔ اے ڈڈاں اس ویلے لتاں کھلیاڑی نا تے انجوائے کری رہے، لیٹے ہوئے اس ویلے ٹھنڈے پانیاں وچ فل انجوائمنٹ کری رہے، کچھ رار پار ہوئی رہے، کھیلی رہے۔ انہاں وی بن جیہڑی چنتی ہے، او چھوٹی ہوئی چنتی ہے، زیادہ ڈونگے پانی اساں ڈبی نہ جاں۔ اے رار پار ہوئی رہے، آپس وچ ملی جلی رہے، کیونکہ انہاں کی موقع لگا ہے اج ملنے نا، کیونکہ دھپا چ باہر تے نہیں سن نکلی سکنے، انہاں کی گرمی لگنی سی۔ اج ٹھنڈا ہویا تے اے وی خوشیاں منائی رہے۔ جسلے انسان وی خوشیاں منانا ہے، ٹھنڈے موسم وچ باہر نکلنا، پھرنا ٹرنا، اج اے وی اسا باہر پھری ٹری رہے، انجوائے کری رہے اور خوشیاں منائی رہے۔ ہن انہاں نی اساں زبان تاں نہ سمجھنے، ہوئی سکنا ہے اللہ تعالیٰ نا شکر ہی ادا کری رہے ہون کہ انہاں بارش نازل کیتی ہے تے گرمی نا زور ترٹا ہے تے انہاں کی کچھ انجوائے کرنے نا موقع ملیا ہے۔ رار پار کافی ڈڈو بولی رہے، بڑیاں خوبصورت خوبصورت آوازاں آئی رہیاں۔ اس ویلے میں تساں کی تھوڑا موقع دینا، تساں انہاں نیاں آوازاں سنو، کافی خوشگوار محسوس ہونا ہے، جسلے نا بندہ خاموشی ہوئے تے انہاں نیاں آوازاں سنے تے۔ باقی ہن تساں سنو انہاں نیاں آوازاں۔ جی، تساں سنیاں انہاں نیاں آوازاں۔ تے آوازاں انہاں نیاں وی جیہڑیاں، ہر ڈڈوے یا ڈڈ نی اپنی اپنی آواز ہے۔ جس طرح انسان نی اپنی اپنی آواز ہونی، انہاں نیاں وی اپنیاں اپنیاں آوازاں ہیاں۔ تے ڈڈوآں نا حساب وی پہلیاں مکوڑیاں والا ہونا ہے۔ نہ اے گرمی چ باہر نکلنے، تے نہ ہی اے سردی چ باہر نکلنے۔ جسلے انہاں خوشگوار موسم لگنا ہے اپنی جلد دے مطابق، اے اسے ویلے ہی باہر اچھنے تے انجوائے کرنے۔ تے باقی اے کھانے چ مال، چپلاں وغیرہ کھانے، کوکا وی کھانے۔ کجھ ڈڈو نہائی تے باہر وی نکلی رہے۔ اے جائی رہے۔ اس ویلے آپس وچ ملی کافی رہے۔ اے پانی تساں کی جیڑا ہلنا نظر اچھنا اے، اس نے اندر ڈڈو ہی ہے۔ تے سارے جیڑے ڈڈو اتھا انجوائے کری رہے۔ اج پورا خاندان اتھا کٹھا ہے، پورا خاندان۔ اے ڈڈو بولی رہے۔ نیچے پورا پریشر دیئی رہیا۔ دل وچ صحیح نظر اچھنا دے واسطے۔ اے کھلی گیا، چپ کری گیا۔ اے پھر شروع اس کری کندا ہے۔ اے باقی ڈڈو تری رہے ادھر۔ اے ویڈیو تھوڑی اج ڈفرنٹ سی ہے۔ بارشاں نی ویڈیو اگے تساں کافی دسی ہوئی ہے، پر ڈڈواں والی چانس اج پہلی باری ہویا ہے۔ یعنی انہاں نا میرے خیال چ کوئی موسم ہونا ہے، جس موسم چ کہ باہر نکلنے تے انجوائے کرنے تے بولنے۔ انہاں نا کوئی مہینہ ہی ہونا ہے میرے خیال چ، جیڑے چ کہ باہر نکلنے۔ باقی اے میں تکنے، تاں اپنیاں آوازاں وی جیڑا بند کری اوڑنے، کہ شکار نہ ہوئی جاواں اساں۔ اساں انہاں ڈڈواں کیا شکار کرنا، ڈڈو تھوڑے ہی کھانے اساں۔ باقی اگے جلنے آں، تساں دسنے آں ہور وی اگر کوئی آیا تاں۔ جی دوستو، اے تساں تکی کنو جیڑی بارش ہوئی ہے، باڑیاں چ اس ویلے پانی بھریا ہویا ہے۔ باڑیاں فل ہوئیاں پانیاں نال، اتنی بارش ہوئی ہے، پانی پانی ہویا۔ باقی اے جانور جیڑے چارے واسطے، باقی او پار چکسواری نا ایریا اور ڈیم نا ایریا ہے۔ تے باڑیاں چ اس ویلے بوٹی بڑی ہے، کیونکہ ساون نا موسم ہے، تے باڑیاں اس ویلے لین نہیں ہونیاں ہیں، تے اے پانی آ، بارش نا پانی ہے۔ باڑیاں تساں پانی کھلتا ہویا تکیا ہوسی، باقی اتھا باڑی ہے، جیسا بارش ہوئی ہے تے او ترٹی گئی ہے، اسی سوراخ ہوئی گیا، پانی اپنا گزر اتھوں کیتا ہے۔ اے اس نی اپری سائیڈ آ اور اے اس نی نچلی سائیڈ، جتھوں پانی اپنا گزر کیتا ہے، اپنا راہ بنایا ہے۔ اے پانی، ادھروں او جا اچی ہے، ادھروں مندی ہے، پانی اتھوں کراس نہیں ہوئی سکنا، اس کی اتھا آڑ سی ہے۔ اتھوں فیر او جگہ ترٹی ہے، تے اتھوں پانی نیچے گیا ہے۔ باقی اے تساں پار نظر اچھا ہوسی، اے منگلا ڈیم ہے، او وی اس ویلے بالکل فل ہویا ہوا ہے پانیاں نال۔ اس وچ وی گنجائش کوئی نی دسنی ہے پانی نی۔ اس ویلے دریا یا ڈیم کافی اوپر آئے آ اپنے لیول تو، جتھا اوہ اچھنے ہونے سن اس تو۔ اے بارشاں جیڑیاں ہوئیاں، اس نی وجہ سے ہویا ہے زیادہ اے پانی ڈیماں وچ۔ باقی اے کجھ جانور نیچے چارہ وغیرہ کری رہے، کیونکہ اس ویلے موسم کافی خوشگوار ہے، اس نی وجہ سے۔ نہیں تے اس ویلے اے شام لوڑنے ہونے، کیونکہ 9-10 نا ٹائم ہے، کافی گرمی ہونی ہے اس ٹائم۔ تے او جیڑا شام لوڑنے ہونے، گرمی ہونی ہے، تے اس ویلے موسم خوشگوار ہے، تے چارہ کری رہے۔ جی دوستو، ویڈیو تساں تکی ہوسی ہے، تے یقیناً تساں پسند ہی آئی ہوسی ہے۔ اے ڈڈواں تے بارشاں پر سی ہے، اور ڈڈواں تے بارشاں جیڑا اپنے آپس وچ کنیکشن ہے، اس پر سی ہے۔ تے ڈڈو وی، انہاں کی موسم خوشگوار لگا ہے، انہاں کی وی موقع لگا ہے باہر اچھنے نا، گیت گنانے نا اور اللہ تعالیٰ نا شکر ادا کرنے نا، کیونکہ او وی، جانور وی جیہڑے، او وی موسماں کی محسوس کرنے، اور انہاں کی موسم خوشگوار لگا تے او وی باہر نکلتے، جس طرح مکوڑے تے پہلیاں وغیرہ نکلیاں نا باہر، اس طرح بالکل او وی باہر نکلتے۔ باقی اے پانی سی جس وچ ڈڈاں تساں کی دسیاں ہوئیاں بولنیاں، زیادہ بولنیاں ہی دسیاں ہوئیاں کہ ڈڈاں وغیرہ خاص ہی نظر تے کوئی نی آئیاں۔ او بڑے بڑے ڈڈو ہونے سن، او تے کوئی نی نکلتے، ڈڈاں ہی سن نکیاں نکیاں۔ اوہ ہی دسیاں، انہاں نی آواز کافی دور دور جائی رہی سی، تے میں چلو کہ جی تک آئیے کہہ ہوئی رہیا۔ تے اتھا آیا تے ڈڈو لبھے، تے میں چلو تساں کی وی نال دسی آواں۔ تے ہن کننے تساں تھوں اجازت۔